Amo ini, Madi, an ak ginsisiring nga linaw. Oo, say. Oo, kay didto rin nakatutubig dinhi, patakas kita. Diretso kita mangarigo, manhugas kita tat kuan. Ay, haluag, Madi, ano? Ikaw, Madi. Say. Di naman nga na kita. Bis kita matima. Ambot na ada ni hara. Madi na, kay manlalaba kami, waray na kami mga pinanulot ak mga batos, may klase pa gud buwas. Adi ang kuwera. Agi na, udto na, waray pa gud talaga ni hi Madi. Ugod man nga ako, ano nga, ay nang. Kanina pa kita naghinulat ha iya. Damo pa gud aton lalabhan. Madi, pasensya na. Naudtuhan ako kay nangalayo pa ako, tak mga batos kay magpakangaralas. Hain man yana kita, Madi, maglalaba? Kay, oh, damo na ton akon labahan. Waray na tubig kita sapa ngada. Nagmamara. Didto kita, may dako kita ngadto nga linaw. Tara, didto la kita. Ah, sige. Tara, kay bis kita makapanampay. Oh, tara, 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 tara. Meanwhile. Ali, igad niyo, Madi, kay magagabihan kita. Hain pa ba't nga linaw dapit? Oo. Kanina pa kita naghihilinakat. Harayo pa ba ito? Harani na, Madi, ada na la dida. Harani na la, tara. Sige, Madi, reklamo. Mga lima na kita ka oras. Ay, didto, diri kita ngadto makakapanlaba. Kay waray ngadto tubig didi. Didit may kakadian naton. Halarom, linaw didi. Tara. Sige, tara, Madi. Kakapoy na ko baktas. Later. Madi, amo ini, Madi, an ak ginsisiring nga linaw. Say. Oo, kay didto rin nakatutubig dinhi, patakas kita. Diretso kita mangarigo, manhugas kita tat kuan. Haluag, Madi, ano? Ikaw, Madi. Say. Di naman nga na kita. Bis kita matima. Makukuan kita. Didi ka, didi ka, Madi. Didi ka kay magkabalubog kita, didi ka, Madi. Paspasan ta, Madi, kay basi kita makapanmara. Ngan hiya, okay, mahusay ngan. Para kita makapanmara. Haluag, haluag dinhi, Madi. Kuan ini nga mga damo nito mga lalabhan. Kay natatambak ini hiya. Agi. Wala ka pa gud dara nga planggana, pwede ka mag-ahorang na iyo. Ano, titimaon ko na ni, Madi, kay mga kuan na di. Isurulot na dit kabataan. Akon mga pag-opisina. Adi ning brush, adi ning brush, day. Akon mga, Madi, kay iton akon. Adi pa, adi pa, Mana, oh, Mana. Ibuhi na, maanod. Lalaba dayon para matapos. Pagkapag nininiw kasing kamot, itak mga lalabhan. Eh, bahala ka. Pero na ni kasi, Mana, nga waray laba-laba. Patakas kita dinhi, day, an tubig, day. Kay haluag ini nga linaw. Maling sundo ako, aki. Kakapoy ako. Masugod ako. Ano itong panlalabhan ni permi, day? Ani kami dinhi permi, day, nanlalaba. Kasi mo po. Akon, nanay kami takpadis, nanlalaba kami dinhi, eh, kung damo tam, agi, kapag ang aralas inyo mga kuan, na akon mga labahan. Lusong ko la ini, adi. Huga-hugawan. Maghuhulat la kit iyo. Akon, mga tag-usa man la, tag-usa man la ini kasulot ni Pare, kay opisina man la trabaho. A few moments later. Ano na, Madi, kay, oh, matima na kami, may agi, agi, ani kay barbar na, usa na la tak ginbrabrasan. Adi, naglilingat ka la, kay pamadi na, Madi. Adi, adi, tima na kami. Adi, adi mo, Madi, plakuan. Mamumulyas na. Hali na kay mananampay pa kita, ano oras na, di? Dinali-dali ini nga kalaba. Tigamni niyo dinhi aton ginagian, an dinhi kang twenty panlaba. Pwede niyo, Madi. Mo, sindi niya panlalaban kay Dako nga linaw. Haluag. Wag ka naman, eh. Kuman na. Tara, basta makapanampay kay adi. Kuan na. Okay. Kapoy.